Deh, deh, pusingku. Mau lagi pergi ketemuan baru tidak ada motor. Woi, tidak. Kenapa kau sih? Pusingku. Kenapa? Pergi ketemuan baru tidak ada motor. Ih, ada tuh ini ketemuanku, iya. Tapi aneh saya. Ndak jelas ki bilang di mana. Mending sama. Di mana kau ketemuanmu? Di sini, di tadi juga. Di mana? Di dalam bor. Di dalammu, cika ada motor. Iyo. Iyo. Sekarang kah? Iya, sekarang kalau, ayo mi. Tunggu dulu. Eh, nda percaya bilang ada ketemuan. Astaga, eh. Mana? Iya, Di. Ngapain? Sekarang lagi, Di. Iyo. Ayo, ayo, pindah. Ayo. Deh. Oh, Subeda, kayak mi kopingmu. Ngapai? Belum, nah. Deh, lalang, apa lu je ne? Sambil anu, nyanyi-nyanyi, toh. Begitu. Makan udah nih? Apa sih? Apa? Tuh, ku tanu kecil. Sama aku. Ngapa ki? Ada, mau pare kopi rong. Nganu tuh kemarin untuk karaoke, kemarin untuk karaoke. Kau zaman-zaman karaoke, apa pecebu, apa yang ada nih? Anu, ne, apa sih? Terus, apa karen aja? Kau ji tong, pernah. Eh, mau tipe pare kopi? Segala, apa lu kopi, eh? Mau kok? Ih, kenapa minta? Mau tipe? Eh, deh, rong. Ayo, Pandi. Menyanyi mako, menyanyi, mau nyanyi apa, Bu? Apa itu? Oh, iya, iya, pertama. Lirik tadi. Walau menangis dan Eh, mau pare kopi juga. Weh, laki lu, Mai. Kira pada siapa, kukira, Mai. Saya mau, sudah mi. Eh, apa? Bapak, mau ka izin, nah? Mau ke mana, Selena? Mau ka pergi jalan-jalan gitu. Tapi jangko lama, nah, mentang ini sore. Iya, ndak lama. Iya, pale. Pergi ka, Pak. Eh, dah, dah, dah. Apa kau? Mana ko? Kau pergi jalan-jalan. Ini kawan ketemu. Bocah kah? Eh, pusingku ini deh. Lama di sini? Iya, lama sekali mau menunggu. Nda tau mi bapakku toh. Eh, madam. Iya, Pak. Ini ketemuanmu? Ih, kenal, kenal. Ih, ih. Kenal kau? Woi. Santai moko, woi. Apaan ini kah? Ini tadi kubilang, eh. Ku chat ka toh, bilang di mana ketemu, tapi ndak jelas ki bilang di mana. Ih. Ih. Astagfirullah. Lah motor anak kere. Nak ke mana ko? Nak ke mana ko? Astagfirullah. Jadi baku teman ko berdua ini? Iya. Astaga, ndak kutau ki. Deh, begitu juga. Deh, kau na, Sangkala, begitunu. Apa saya kutau kai jika. Deh, kubilang saya toh, ndak ada ji pacarna karena di biona jom, anu, sibuk. Sibuk jomblo apa? Ya itulah. Deh, tidak kusangka taki. Deh, dikasih begituku. Ndak kutau ki kalau berteman ki. Kukira ji saya baku anu, satu ji teman chat baru. Jadi chat ka, jadi kurespon. Deh, deh. Jadi. Anjo, mai ketemu uang. Apa tong ini bocil, eh? Banyak tong na urusi. Uangku bapak kau. Banyak tong na urusi, ne. Ini wadangan na siagang Sangkala na cini cini na udah misi. Ah, pasalan. Isi. Kakaknu? Iya. Oh, kakak, jangan begitu. Anak kumbal lagi itu. Ih, kenapa nutau tong kau, si bocil? Isi.